सभी दर्शक बंधुए नया साल को राम राम। मो मालूम के वीडियो घणा दिन में आई रही है। अरे, थोड़ी तबीयत खराब चल रही, सर्दी वीगी। हाँ, जो थोड़ो वीडियो लेट लाई रहूं। आज मारे गांव को हाल चाल बताई रहूं आज की वीडियो में। थोड़ा बके देखजो, मारे गांव में कतरो हाल चाल, ने ताके गांव में कतरो हाल चाल, कमेंट में जरूर बताजो। ठंड घणी पड़ी रही है दर्शक बंधुओं, लाडू बांध्या के नी बांध्या? माके यहाँ तो बंधी गया, ताके यहाँ बंधी ने खाई लीजो सब। हाँ बके। ने जण के भी यहाँ लाडू बंधी गया वे, तो वो कमेंट में हाँ लिखी दीजो। ने जणे भी सर्दी वीरी वे नी, तो भी हाँ या ना कई तो करजो, तो कमेंट में कई कई तो करी दीजो। तो आओ, गांव की वीडियो बतावा जाए। घणो कोरो वीरो है। गाड़िया ती थोड़ाक नया नया सोरा है नी, घणी हारी रपटावे गाड़िया। अणा के हाथ में गाड़िया बा कम दीजो, ने थोड़ीक धीरे चलाव की कीजो। धुंधड़ घणी पड़ी रही है, कई हम रोड पे नजर नी आवे, ने थोड़ीक धीरे चलाजो। हाँ। या जो आवाज आई रही नी, या दाणा के हलवा की तैयारी चल रही है। जण के भी खाणो है, आई जाओ गांव में। सभी दर्शक बंधुए, मारे पूरा परिवार के तरफ थी नया साल को राम राम। भले आप पे वीडियो काले पहुंचे या आज पहुंचे, तो मारा पूरा परिवार के आड़ी थी नया साल को राम राम।